Alaye Touré, i Mande Moori. Komi i ye a je screenoo to ɲaameŋ, bii m be kacaa la kuu kummaa luulu le la, meŋ ye a loŋ ko a si ke noo Mandinka jamaa maŋ wo loŋ Mandinkayaa kono, kuu kummaa luulu. Bii wo kuu luuloo, n te mee la jaŋ baake, m be wo le kacaa la, niŋ a diyaata Ala ye, inshallah. Alo, brother Kamaro. Fati, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. Alaye Drogba Touré. Fofana, i niŋ baara. Abubakari, Babukari. Komi ali ye a je screenoo to ɲaameŋ, Jali Haruna Kuyate, a la misikoo le be play kaŋ. Bii m be kacaa la kuu kummaa luulu le la, meŋ ye a loŋ ko a si ke noo Mandinka jamaa maŋ wo loŋ Mandinkayaa kono. Bari bii m maŋ lafi ka mee jaŋ baake. Wo kuu kummaa luulu, a ka munta m be a kacaa la walla ka a bondi ali ye ɲoo to. Then n si naa a bula foo waati doo, baawo a maŋ ke ɲoo korindoo ti, ɲoo kaŋaɲaa loŋ. A bee mu yaa kanoo le ti. Waatoo siita moolu ye a loŋ ko, moolu ye ǹ faŋolu loŋ, a loŋ ko m̀ be taa kaŋ ɲaadii. Wo le ka moolu bula diyaamoo la, bari a maŋ ke diyaamoo la diyaa ti. M be kayira. A baraka baake noo. Seeku Umar Fuuti, Kujabi. Joobaate, bisimilla, m be kuu nna. Ok, ka ali tentu, ka ali jayi, ŋà duŋ programoo kono, n te mee la jaŋ baake. Bari ali ye a kalamuta ɲaameŋ, ŋa meŋ safee screenoo to, wo le mu ɲiŋ ti ko bii m be kacaa la kuu kummaa luulu la, meŋ ye a loŋ ko Mandiŋ ye wo le taamandi, wo waatoolu faŋolu maŋ mee baake. Ok, bee si a loŋ ko munne keta, munne be keriŋ. Ǹ si ǹ hakkiloo tu baake, a si ke noo moo doolu la karoo la, ka ɲiŋ siikuwo dundi naŋ. Wo keta waatoo meŋ na westanoolu naata, wo le mu Tubaabudunkoolu, ì naata, ì ye ǹ karandi, ì ye ǹ kalamutandi ko munne mu siifataŋfansoo ti. Ok, bari wo taayimoo wo maŋ loŋ nuŋ. Yoo, bari Mandiŋ kuu luuloo meŋ n lafita a kacaa la bii pour Mandiŋ bee ye a loŋ munne mu wo kuu luuloo ti. Kuu foloo foloo foloo, n lafita ali ye meŋ kalamuta, bii Senegal ì ka Siriŋ Tuubaa meŋ wuurindi teŋ, Siriŋ Tuubaa, Siriŋ Tuubaa, a baamaa mu Mandinkoo le ti, maa diŋo le mu a ti. Jumaa le be a fo la ali ye? Nobody. A bo dulaa mintoo? Because a maŋ interest. Bari a keta bii moolu ye a ɲika, mennu ye a loŋ ko bii, i maŋ a je, niŋ ì be a fo la Siriŋ Tuubaa, a faamaa too maŋ loŋ baake de, bari a baamaa wo lonta le. Anduŋ a baamaa mu Mandinka diŋo le ti. Jaloolu ko diŋo bee la juloo baa le naa, a naa le la. Ì ye wo toolaa munne la? Naa la barakoo wo le ka finti diŋo to. Ì ye wo fo ɲaadii? Alkuraanoo ye wo le fo de. Bari n lafita kuu kiliŋ ne fo la janniŋ m̀ be duŋ na programoo kono: ɲiŋ a maŋ ke diina kacaa ti. A si ke noo, anduŋ a maŋ ke politikoo la karoo la kacaa ti, m maŋ tara wo la, m be Mandinkayaa le la. Kaatu niŋ ŋa diinoo kacaa, a si ke noo n niŋ meŋ te miira kiliŋ, wo te nafaa soto la a kuwo la, because wo be a je la m be looriŋ fannaa kiliŋ ne la. So niŋ ŋa politikoo kacaa, Mandinkoo meŋ be Ahmad Ba, Mandinkoo meŋ be Barrow, Mandinkoo meŋ be ɲiŋ political partyoo to, wolu be a je la ko m be diyaamu kaŋ UDP toolayaa la. Wo to a si ke noo wo diyaamoo te wolu fanaa nafaa la. Bari hani, n lafita ali bee kumandi la meŋ kamma, wo le mu m be diyaamu kaŋ Mandinkayaa la. Saayiŋ political party tu, ka janjaŋ wo to, wo mu hakkiloo la keɲaa la, aniŋ ite jikita moo meŋ na, i bulata wo nooma. So wo niŋ Mandinkayaa maŋ ɲoo soto feŋ na. Bari moo si a kata, i be daa wo daa doroŋ, i be Mama Kandeh le baŋ, fo i be Yahya Jammeh le baŋ, fo i be naa, kana soŋ ì ka i use against Mandinkas. Kana soŋ a la. I be daa wo daa, wo mu i la fonkoo le ti, a tondi i la miiroo le mu wo ti, ka a je ko nte lafita tara Barrow le, nte lafita tara Ousainou Darboe le, nte lafita tara Amadou Ba le, nte lafita tara, bari kana soŋ ì ye i use against Mandinkas. I ye a understand? I la diinoo fanaŋ, a si ke noo niŋ n diyaamuta, nte ka diyaamu mooroo la karoo la. M maŋ a fo mooroo la ka, wo le mu taalibendiyaa la karoo, nte ŋa wo le ke. N ka diyaamu wo la, a si ke noo. Yoo, niŋ Wahabiya miiroo be ite bulu, walla Salafi, walla Sunniya, walla fonkoo, n niŋ i la kumoolu te taa beŋ na ɲoo la. A si ke noo n ka naa Mandinka kaŋo meŋ fo, walla n na taarikoo meŋ fo, i te nafaa soto la jee. Wo to saayiŋ diinoo ye taa teŋ, politikoo ye taa teŋ, ŋà diyaamu Mandinkayaa la. Ntolu Mandinkoolu, n ka diyaamu ntolu le, biriŋ jaŋ foo Jine Bisaawo, a bee konti jee. Siriŋ Tuubaa ali ka meŋ fo teŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, jaloolu ko diŋo bee la juloo be a naa le la. Musoo la baaroo, wo le ka finti a diŋo to, wo le ye a tinna ì ye musoo le ke fonkoo ti, a tondi public figure ti. Ok, bari Ala fanaŋ ye musoo toolaa wo le ɲaama. Baawo musoo, ate le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu sene kunkoo ti. I kee la senoo ke jee le, ate ye naa feŋo producendi meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Wo to bii, Senegal ka wuuri Siriŋ Tuubaa meŋ teŋ, Siriŋ Tuubaa a baamaa mu Mandinkoo le ti. Bari a maŋ ali intéresser. Saayiŋ i maŋ a je, i ye a loŋ Siriŋ Tuubaa jaatoo faamaa, ali ye a loŋ ne ko Fuloo le mu a ti, Fuloo le mu. Wo Siriŋ Tuubaa, wo le mu kuu kili foloo ti meŋ ye a loŋ ko bii a maŋ loŋ baake. Anduŋ mennu be a bala, wolu te a fo la ati le, baawo wolu be juturuwaa la le. I ye a faamu le n ka meŋ fo i ye. Fulanjaŋo, ate Siriŋ Tuubaa ye ɲiŋ safee. A ko moo mundiŋ i saakata. Niŋ i keta makaamatiyo ti, i ye Mandinkoo soto musoo ti, walla niŋ i keta mooroo le ti, i ye Mandinkoo soto, a ye ke i la taalibe kuntiyo ti. A ye a fo daliiloo meŋ kamma, ate le ye a loŋ. Ntolu maŋ a loŋ de. Siriŋ Tuubaa le ye a fo. Fo ali ka wo moyi baŋ? Hani, ali te wo moyi la. Siriŋ Tuubaa ye wo fo le, a be laariŋ. A ko, i ye Mandinkoo soto musoo ti, walla niŋ i keta mooroo ti, i ye Mandinkoo soto taaliboo ti. I la taalibe keebaa, i ye a bula i la taaliboolu ɲaato. A ye nafaa le je jee, meŋ ye a loŋ ko atelu maŋ a loŋ ali faŋolu bala. Bari wo quality, moolu ye wo loŋ ne, meŋ maŋ ke atolu ti. Woto muŋ ne ye a tinna i ka jutu i faŋo la? Ate Siriŋ Tuubaa ye exampleoo yitandi moolu la le de. Although Mandinka musoo le ye ate wuluu, bari a la taaliboolu ɲaatonkoo, i ka a fo a ye le ko Cheikh Ibrahim Fall. Wo Cheikh Ibrahim Fall, a too mu Ibrahima Faati le ti, a bota Jine Bisaawo le, Jine Bisaawonkoo le mu a ti. Jumaa le ye wo loŋ? I be meŋ be wuuri la barke Cheikh Ibrahim Fall, Jine Bisaawonkoo le mu, i ka a fo a ye Ibrahima Faati, Mandinkoo le mu. Do you know that? So, bari ali haajoo ti jee, m maŋ a je hani Jine Bisaawo faŋo maŋ bula a kuwo nooma, ɲiŋ Ibrahima Faati, meŋ faŋo ko a bota naŋ Jine Bisaawo saatee jumaa le to, maŋ interested because Mandinkoolu le mu, waatoo waati ali ka lafi ka ke teŋ, ka separate. Ali buka ɲoo ɲiniŋ ka ɲoo fintindi, ali ka ɲoo maakoyi, no. Anduŋ ali la talaa, wo le mu ali la semboo la dooyaa ti. Bari ali la kafuɲooma dooyaa, ali kamma katoo bayi le, biriŋ meŋ maŋ ke saayiŋ ti, sanji 1000 koomanto. Bari ali la talaa, wo si ali janjandi, ali semboo tiɲaa. A si a tinna ali ye foo ɲoo la, ali ye ali la moolu tu moolu bulu. Ali la moolu be moolu bulu, i be i warandi kaŋ, atelu maŋ a kalamuta faŋ. Mandinkayaa maŋ ke caakaanoo ti de. M maŋ a fo sii doo yaa mu caakaanoo ti. M maŋ a fo, bii m maŋ tara sii maa la jaŋ. Bii m be diyaamu kaŋ ntolu faŋolu le. Ɲaali, ŋa a loŋ ko n ka taa ɲaadii. Wo le mu kuu kummaa fuloo ti. Foloo-foloo, a baamaa mu Mandinkoo le ti. A la taaliboo, ate faŋo la taalibe keebaa, bii meŋ too ye a loŋ ko Baay Faaloolu bee ye toolaa ate la, i ka a fo a ye Seex Ibra Faal, Mandinkoo le mu, Ibrahima Faati from Jine Bisaawo. A si ke noo a ye bo Maana Jaameŋo to, baawo Faati Haydaraalu bota wo le to. Ŋa bo wo to. I ye a je, keloo meŋ Mandiŋ ye a ke biriŋ Kaabu fo Jine, fo Konaakiri, a maŋ ke jutunnayaa keloo ti, hani. I ye a loŋ Mandiŋ niŋ fenke dunta ɲoo la, a too ndii, Sarakuleelu dunta ɲoo la, i ka jee kumandi, Jine, a be Sarakuleelu la tatoo meŋ ye a loŋ ko a be Konaakiri, i ka jee kumandi Manda la. Yoo, keloo, i loŋ a sunta muŋ ne la, a maŋ ke ko i jututa Mandiŋolu le la de, no. Wo tumoo Saane niŋ Maanoolu melu be Kaabu, wolu maŋ ke misilimoolu ti de. Bari wo tumoo misilimoolu be Kaabu le, Jine Bisaawo, misilimoolu bi jee le de, wo tayimoo de. So kana a miira ko, ɲiŋ Saane niŋ Maanoolu ka meŋ fo, a maŋ mee, saayiŋ-saayiŋ, wo be jaŋ ne, wo ye a tara ko, Maana Jaameŋo to karannaalu bi jee. I niŋ i la jaameŋo, i niŋ i la jumoo, i niŋ i la everything. Wo tumoo Maana Jaameŋo to ye diŋo bondi, i ka meŋ kumandi Kumba Daabo Sori la. Wo Kumba Daabo Sori, i ye a samba Karamba Tuubaa, Fuuta Tuubaa, a karanta naŋ fo a jiita. Wo bi jii la naŋ waatoo meŋ na, ka naa Jine Bisaawo, a karammoo be a bula la waatoo meŋ na, wo tumoo Karamba Tuubaa faŋo banta. A dimmaa Karaŋ Tasilimanka, wo le be karandiroo la nuŋ jee. I ye a faamu le? So, a bota naŋ jee, a naata Maana Jaameŋo to. Maana Jaameŋo to, Faatiyolu bota wo le to, i ka melu kumandi Faati Haydara la. Woto, wo tumoo Saane niŋ Maanoolu, wo tumoo Janke Waali le faŋo be siiriŋ. Ate le mu, wo tumoo, ate le biriŋ Gambiya fo Jine Bisaawo, fo ka naa ke, a bee ke danko, ate le mu Janke Waali. Wo Kumba Daabo Sori, wolu mu misilimoolu le ti wo tayimoo. Maana Jaameŋo to, jaameŋo bi jee le, bari wo tumoo, i niŋ i la kaafiriyaa ɲaa-wo-ɲaa, i ye misilimoolu bula le, freedom of speech le be keeriŋ. I si i la misilimeyaa ke noo le, i si i la kaafiriyaa ke noo, moo te moo maa la. Meŋ be ali niŋ mansa teema, wo le mu, i ɲanta i la naamoo meŋ joo la, wo le be i niŋ a teema. Wo le be moolu niŋ Janke Waali teema. Kumba Daabo Sori wo tumoo misilimoo le mu a ti de. Ok, bari wo tumoo melu be maraliŋ mansakundaa la Jine Bisaawo, comme n ka a fo ɲaameŋ, Janke Waali ɲolu, wolu mu sooninkeelu le ti. I taata ko Jine le, i dunta tatoo kono, i ka meŋ kumandi Manda tatoo la, wo Manda Sarakuleelu le be siiriŋ jee. Jumaa le ye i sindi? Fuloolu le ye i sindi nuŋ jee, Fuutankoolu. Biriŋ i dunta wolu la tatoo kono, wolu naata a je ko ɲinnu mu kaafiroolu le ti, i ye itelu kumandi, i ko i ye ko, atelu mu muŋ ne ti? I ko i ye, ntelu mu sooninkewolu le ti. Atelu bota banku jumaa? Ntelu bota Kaabu le. Jumaa le mu ali la mansa ti? I ko i ye Janke Waali. I ko i ye, fo atelu maŋ a loŋ ko ɲiŋ jaŋ, ntelu la ɲiŋ jaŋ, moo buka duŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke misilimoo ti? Kaabunkoolu ko, ntelu maŋ wo loŋ. I ko i ye, anduŋ a be safeeriŋ jaameŋo bundaa la le de. I ko i ye, ntelu mu kaafiroolu le ti, ntelu maŋ safeeri kuu loŋ, sako Araabu safeeroo. I ko i ye, yoo, woto atelu te muru la, moo kiliŋ ne muru la. Moo 32, m be ali bee faa la, moo kiliŋ, moo 31 m be ali bee faa la, moo kiliŋ, wo le bi taa a sayinkaŋ na. I ye wolu bee faa, kiliŋo le muruta, a taata a sayinkaŋ ko i dunta Sarakuleelu la tatoo to. I ye moo 31, i ye wolu faa, i ko ntelu kiliŋo si naa, i ko m mu kaafiroolu ti, muŋ ne ye a tinna n dunta i la tatoo kono. Woto jaŋ Sarakuleelu niŋ Mandinkoolu maŋ ɲoo soto ɲiŋ na ko, Mandinkoolu jututa i la le. I ye a faamu le? Woto walla ntelu le fisiyaata i ti, walla ntelu le, Ala ye ntelu le kalamuta itelu ti. I la keloo maŋ ke wo ti de. I naata kele, bari a maŋ suŋ ɲiŋ na ko jutunnayaa keloo. Ŋa bo wo to, Kaabu le, Fuutankoolu le ye Kaabu tee. Janke Waali la mansakundaa, Fuutankoolu le ye a dandi. Wo kele kiliŋ, i ye i la luntaŋolu melu maa, wo le dunta i teema. A maŋ ke ko i keleta feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko, i keleta kuu le la meŋ ye a loŋ ko sii kuwo le, wo le ye i kelendi. Haa, ntolu le fisaata ɲiŋ ti, walla Mandinkoolu ke fenke muŋ ne ti. Wo maŋ duŋ i teema de. Woto diina kuwo, wo le ye i kelendi. Ŋa bo wo to, wo le mu kuu naaninjaŋo ti. Ali ye a kalamuta ko, Sunjata la waatoo, biriŋ Sunjata pareeta ka taa, ka keloo boyi Sumankuru Kante kaŋ. Ye a loŋ Sumankuru keloo koolaa, aniŋ Jolofu dunta ɲoo la, Jolofu a be Senegal le, jomaalu le bi jee, Suruwaalu le bi jee. Aniŋ dunta ɲoo la le de. Baawo wo tumoo, Sunjata ye moo kii puru a ye naa Hootu. Hootu bii a be jana le, a tondi a be Murtani le. A ye moo kii naŋ jee puru a ye naa suu saŋ na, baawo wo tumoo, i ka sele suwoo kaŋ, ye a borindi ye keloo ke a la. A ye meŋ kii naŋ, i ka a fo a ye le Mandimbori. Biriŋ a naata Hootu, Murtani, a ye suwoo saŋ, a be sayi kaŋ, a dunta niŋ Senegal le la. Wo tumoo Senegal mansa bi jee, meŋ ye a loŋ ko Suruwaa le mu, ye wo Mandinkoolu muta. Ye a loŋ a keta balafaabaloo ti. Ye a jiibee teŋ, Banjulun koɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ɲaadi fo Laye Sennon baa. A ye Mandinkoolu bee neni, a be a fo la Mandinkoo, a be a fo la Soose. A be a fo la Mandinkoo, a be a fo la Soose. Biriŋ ye a samba court, a ko ate maŋ Mandinkoolu neni, ate Soose le neni. So the question is, mune mu Soose faŋo ti bii? Moolu sulata ka wo le loŋ. Mune faŋo mu Soose ti? Fo Soose mu Suruwaa kaŋo le ti? No, Suruwaa kaŋo nteŋ, a maŋ ke Soose ti. Soose mu Mandinka kaŋo le ti. I ka Mandinkoolu kumandi ɲiŋ Soose meŋ na, a maŋ ke ko itelu le la kaŋo mu de. Mandinkoolu la kaŋo loŋ. I lafita wo le loŋ na, n be wo le fo la i ye saayiŋ. Biriŋ Mandimbori ye suwoo saŋ, a niŋ suwoo dunta niŋ Jolofu le la. Biriŋ a dunta jee la, a dunta niŋ Senegal le la, Suruwaalu la tatoo, Suruwaalu la soojaroolu le ye a muta, wo tumoo i la mansa be siiriŋ jee. I ka meŋ kumandi fenke la, a tondi, Jaajalin Njaay. Wo tumoo wo le be mansayaa la, ate le mu Suruwaalu la président ti nuŋ, king ti nuŋ wo tayimoo. Biriŋ ye Mandimbori je, aniŋ wo suwoolu, ye wo suwoolu muta a bulu, ye a samba fo i la mansa ɲaatiliŋo la. A ko a ye ko, ite bota munto? Ntelu bota Mandiŋ ne. Ɲiŋ suwoolu duŋ, ali ka ɲaa? A ko a ye ko, ntelu ka keloo ke suwoo le la, kaatu mune mu, an ɲe suwoo see le. I la Maliyan kaŋo to, Bambara Mandinka kaŋo to, an ɲe suwoo see, wo le mu ɲiŋ ti ko ntelu ŋa suwoo noo le. Wo le to, Soose too fintita naŋ, i ka Mandinkoolu kumandi Soose la, Suruwaalu ka a fo i ye Soose. An ɲe suwoo see le, Bambaraŋ kaŋo loŋ. Laye Seni ye ɲiŋ ne fo jana ko, ate ko Soose, ate maŋ a fo Mandinkoo. Anduŋ Soose meŋ faŋ a be a use kaŋ, wo Soose faŋ mu Mandinka kaŋo le ti. Mandinkoolu, ali ŋa bula n faŋolu nooma, ŋa a loŋ ko what is going on. Niŋ i maŋ i la taarikoo loŋ, moo si tuluŋ i la, i te a kalamuta noo la. Because if I was court that day, nte be court, n be Laye Seni faŋo ɲininkaa la, ka a question. Niŋ a tara nte le mu fenko ti, a tondi, joojoo ti nuŋ, n be a ɲininkaa la i ka Soose meŋ faŋ fo, muŋ kaŋ loŋ? I ka a fo meŋ na ko n be Soose le ma, n maŋ tara Mandinkoolu. Wo Soose faŋ Mandinkoo loŋ, mu ntelu ŋa suwoo noo le, ntelu la Gambia Mandinka kaŋo to, aniŋ Guinée Bissau Mandinka kaŋolu to, walla fo Casamance Mandinkoo, ntelu si a fo ko, ntelu ŋa suwoo noo le. Yoo, Guinée ka taa Mali, wolu ka a fo an ɲe suwoo see le. Ntelu suwoo, an ɲe suwoo see le. I maŋ a je bii itelu ka a ke Soose du soosal kenn. Wo mu ntaa kotoo ti, a maŋ ke soosoo ti, moolu ka kinoo meŋ tabi ka a ke soosoo ti, wo nteŋ. Ntelu mu suu noolaalu le ti. So a naata wo suwoo bee muta wo le la, a ye a la wo jaabi mune la? A maŋ ke ko saayiŋ ne, a maŋ ke saayiŋ ne ɲiŋ kumoo ka fo. Ka jutu Mandinkoo, Suruwaalu jututa Mandinkoo la juuna le de, ali a kalamuta. Jaajalin Njaay ko Mandimbori la, a ka a ye ntelu maŋ ali niŋ feŋ loŋ fo wulu bayoo, wuloo. I ye wo kumoo moyi le? Ali niŋ Sarakuleelu keleta, wo nonsense diyaamoo maŋ tara jee. Jutunnayaa diyaamoo maŋ tara jee. Ali niŋ Fuutankoolu dunta ɲoo la le, wo jutunnayaa diyaamoo maŋ tara jee, wolu be kuu doo le kaŋ, ali siiɲoo maa, bari a maŋ ke ko ntolu le fisata ɲiŋ ti. Saayiŋ biriŋ ate ye wo ɲininkaa, wo suwoolu, wolu be ke la mune ti, a ka a ye n ka taa keloo la ɲiŋ suwoolu la, kaatu ntelu ka sele suwoolu le kaŋ ŋa keloo ke a la. Ntelu mu moolu le ti, an ɲe suwoo see le, ntelu ŋa suwoo noo le. A ko i ye ko ntelu maŋ ali niŋ feŋ loŋ, niŋ a maŋ ke wulu bayoo ti. I ye wo la suwoolu bee buusi a la, i ye wo bulu kenseŋo bula a taata. Biriŋ a taata, Sunjata ye i ɲininkaa, suwoolu lee? A ka a ye ŋa suwoo saŋ ne bari, Jaajalin Njaay ye i buusi n bulu, Suruwaa, a ko a maŋ ntelu niŋ feŋ loŋ, niŋ a maŋ ke wulu bayoo ti. I ko dii? I ko haa, i ko bisimilla. Saayiŋ n be meŋ to, ali ŋa wo continuer doroŋ, ŋa ɲina ate la foloo. Ŋa Sumankuru kelendi. I ye a kata wo le ɲaama, ye Sumankuru kelendi, fo ye Sumankuru noo. Biriŋ ye Sumankuru noo, saayiŋ, Sunjata lafita le nuŋ ye ɲina ate la nuŋ. Fakoli ko Sunjata ye ko, ali ka a moyi jaloolu la le, i ka a fo a ye Fakoli Kumba niŋ Fakoli Daaba. Fakoli ko Sunjata ye ko, Suruwaariŋo, meŋ ye a loŋ ko, a ye n na suwoolu muta n na, a ye kuma fo n ma, meŋ ye a loŋ ko, biriŋ ntelu ŋa n faŋo loŋ moo nene maŋ a fo n ma, n lafita i ye siloo dii n na. N bi taa, n be a nooma, n be a faa la. Sunjata ka a ye, ɲina a la. A ko a ye ko hani, n te ɲina la a la. I ye a faamu le? Wo tumoo le, fenke, a la généraloo doo bi jee. A fele, a too kanata n ma domandiŋ, bari ŋa a too loŋ ne. Maybe janniŋ ɲaato, hakiloo be bula la a la. I ye a je le? Wo le naata a fo Sunjata, a ka a ye ko, wo ye dinkoo siŋ, kaburu dinkoo, a ko Sunjata ye, niŋ i maŋ keloo dii moolu la, ŋa taa ɲiŋ moo nee bayi. A ka a ye n be n faŋ faa la. I naata a fo a ye ko, keloo dii ɲiŋ na. A ye taa ɲiŋ nooma. A taata, i futata, itelu le ye Jolofu teyi. Wo Mandinkoolu melu ye a loŋ ko i bota naŋ Guinée, ye melu la suwoolu mu, astagfirullahi, Mali, ye melu la suwoolu buusi i la, wolu le naata taa Jaajalin to a ye nooma, ye a kelendi, ye a muta le, ye a kuŋ kuntu suwoo kaŋ jee. Mandinkayaa maŋ ke caakaanoo ti, Mandinkayaa mu meŋ ti, i ye i laa i faŋ na, wo loŋ. Mandinkayaa mu meŋ ti, i ye a loŋ ko ite mu jomaa le ti. Bari bii, i lafita ke la moolu le ti melu ye a loŋ ko, i ka janjaŋ, ali la politikoo kaŋ, ali ka janjaŋ, doolu ka ali ɲindoŋ, ka i ye ɲindoŋ. A bee faŋo naata, a taata naata, atolu Mandinka faŋolu dammaalu fanaŋ ka naa ali daatiliŋ ɲoo la. Wolu maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti. Politikoo maŋ ɲaŋ na a tinnandi la, ite Mandinka ɲoo, ka a fo i niŋ wo maŋ tara political party kiliŋ ne, i ka i daa tiliŋ a la, i ka a neni, i baloo faŋo buka i jani faŋ. Meŋ na alifaa be bankoo kaŋ, atelu dammaa, dammaa. Look, a juubee. So ñiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke bii ti, ñiŋ jutunnayaa meŋ ye a loŋ ko i ka a samba ali kaŋ. A maŋ ke bii ti de. A maŋ ke bii ti. Niŋ wo nteŋ ye moo la suwo buusi la. I ka a fo ko ite ko i suwo noo, ntelu maŋ atelu niŋ feŋ loŋ fo wulu bayoo. I ye a loŋ wo mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa. I ye a je? So ɲiŋ a maŋ ke bii, no, kuu kiliŋo le repeat naŋ. A maŋ ke ko kuu kutoo loŋ. No, kuu kuta nteŋ. I ye a loŋ Gambia, atelu faŋolu le ye a tinnandi ko. Because ali ka meŋ miira doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ite maŋ a fo mane, walla nanga def, ite ɲaa maŋ yele. Anduŋ ite le maŋ kalamuta moo bee ti. Bii Gambia, Mandinka maaɲootaa, Mandinkoolu la maaɲootaa, i ye sabaroo tara woto. Wo mane ta. I maŋ Mandinka tantaŋo tara jee bari, Mandinka maaɲootaa la wolu ke ɲuŋ sabaroo la. Wo ka munta ko niŋ wuloo ye faanoo siti. Wo mulunjawuyaata wo le ɲaama. Moolu maŋ lafi ka i faŋ tandi moolu. Anduŋ i ye moo meŋ support, ite maŋ ke wo ti. Fo i ye loo ite mu meŋ ti, i ye a loŋ ko ite mu jumaa le ti. Wo tumoo moolu ye naa a loŋ ko kaari ɲolu fanaŋ be keeriŋ. Bari hani a tara i maŋ i faŋ fo moolu ye. Niŋ i loota doroŋ moolu ɲanta a loŋ na ko Mandinkoolu be jaŋ. Biriŋ Kaabu le mu de, ɲaa buka duŋ moolu la. Bii le ali lafita ɲaadi, baawo ali ye feŋ ne muta ali la aadoo ti, meŋ te ali la aada ti. No, meŋ te ali la aada ti. Anduŋ, i ka i sumaŋ kuu le la, ite si kuwo meŋ makatoo bayi noo. A maŋ mee, Adama Barrow ye meeting ke, jana a tondi, a ye meeting ke Birikama. Badibunkoo, i ka a fo a ye Majanko Samusa. Majanko Samusa, Badibunka diŋo piiroo loŋ. Mandinka diŋo piiroo. A ye maayikoo taa Birikama, Mandinka saatewo to. A daa fita duŋ Mandinkoolu la jee. Moo te jee meŋ ye a loŋ ko i maayikoo buusi a la, atelu duŋ ka ali bee Mandinkoolu le ti. Mandinkoolu ka i faŋ Mandinka ɲoolu kumandi because itelu la jiboo kamma. I ka soŋo laa i la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke itelu daajikoo ti. Bari pour m be meŋ fo kaŋ, meŋ be diyaa la mansa ye, i ɲanta ka wo le fo. Wo maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko, atelu le ka wo ke, jumaalu le ka wo ke. Jumaalu le ka wo ke? I ye right soto le any political party meŋ ye a loŋ ko a be Gambia. Yoo political party wo, bari kana soŋ i ka kuu laa i faŋo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kana soŋ a la. Niŋ i ye a je, doo ye comment ke, a ko, n na wo luŋ video to, doo ye comment ke, a ko, wo maŋ kummaayaa. Nte mu Mandinkoo le ti, nte mu Joolaa le ti, nte mu Fonkoo le ti. A sori a m'olu bee fo, bari a ko ka a fo nte mu Mandinkoo le ti does not important. No, n ka a ye, maarimoroo, ite maŋ a fahaamu. Janniŋ Ala Taalaa be hadamadinyaa dadaa la, a be i miira le foloo ka kaŋo foloo dadaa, kaŋo le foloo kummaayaata hadamadinyaa ti, kaŋo le kummaayaata i la misilimeyaa diinoo faŋo ti. I lafita exemple la, m be a dii la i la. I ye a je, Ala Taalaa, a namunaa a fo moolu ye ko ali n loŋ, woto a be kaŋo le dii la i la foloo. Ali ɲanta Ala faŋo loŋ na kaŋ jumaa la? Baawo Ala Taalaa ko daafeŋ wo daafeŋ, a ka nte Ala Taalaa batu le. Woto a ka i batu kaŋo le la. Woto niŋ kaŋo te doroŋ, Ala Taalaa faŋo te hadamadinyaa dadaa la. Woto niŋ ite ko kaŋo maŋ kummaayaa, ite mu santo jaara fala duŋo le ti, ite maŋ a loŋ i be daameŋ. Ɲiŋ Mandinkayaa le kummaayaata, wo le ye a saabu i ka Ala batu noo jee, i ye Ala too loŋ, i niŋ Ala ka communicate noo, i ka sali. Woto saayiŋ, ɲiŋ ne ye a tinna i ye a loŋ ko Muhammadu be sotoriŋ ne, ɲiŋ ye a tinna i ye a loŋ ko diinoo sotota le, ɲiŋ ne ye a tinnandi i ye kiilaariyaa moolu bee kii naŋ, baawo Ala ko kiilaariyaa moo wo kiilaariyaa moo, n ŋa a kii a la moolu neŋolu le la. A la moolu neŋolu mu muŋ ne ti, wo le mu niŋ ite mu Mandinkoo le ti, i la annabiyomoo be Mandinka kaŋo le fo la. Woto i ye a loŋ ko jaŋ kaŋo kummaayaata le. Kaatuŋ kaŋo le ye a tinnandi i ye Ala loŋ. Niŋ ite ko kaŋo maŋ kummaayaa, ite bota muntoo le? Niŋ i maŋ kaŋo soto noo, i te Ala faŋo batu noo la. Woto janniŋ Ala Taalaa, biriŋ a be i miira la ko n ka naa hadamadinyaa le dadaa, anduŋ n ɲanta diinoo le dii la wolu la, pour wolu ye nte batu, meŋ kummaayaata jee foloo doroŋ wo le mu kaŋo ti. Ite ɲanta kaŋ jumaa le fo la? Wo le kummaayaata. So, niŋ ite ko kaŋo maŋ kummaayaa, m maŋ a loŋ i lafita hadamadinyaa, niŋ kaŋo maŋ kummaayaa doroŋ, hadamadinyaa faŋo maŋ kummaayaa. Woto saayiŋ kaŋo le foloo kummaayaata, janniŋ i be naa hadamadinyaa to, janniŋ i be naa Ala batoo faŋo to. Hani diinoo, niŋ i namunaa a batu noo, i ka a batu kaŋo le. Bii i ka loo sali kuloo kaŋ Allahu akbar, Allahu akbar, asiyatu, fo i maŋ a loŋ wo mu wandi kaŋo le ti? So niŋ kaŋo maŋ kummaayaa, ite be Ala batu noo la ɲaadii? Ite ko kaŋo maŋ kummaayaa. Fo duŋ ntelu la kaŋo le maŋ kummaayaa, wandi doolu le la kaŋo kummaayaata? Na wo questiono maŋ beteyaa, m baadiŋ. So, moo ye i miira, i mu meŋ ti. Jaliba Kuyaate ye a fo. A ko wuluudulaa betoo be moo meŋ fee, i ɲanta i kala la i la ɲiŋ wuluudulaa. Moo si i kala i wuluudulaa la, i ɲanta ŋaaɲaa la i faŋo le wuluuɲaa la. Saayiŋ muŋ ne tuta jee? Fo ite ɲanta nimisa la le, muŋ ne ye a tinnandi nte mu Mandinkoo ti? No. Walla ɲiŋ doŋ ɲanta nimisa la, muŋ ne ye a tinnandi a ye nte ke ɲiŋ doŋ ti? No. Bari niŋ i ye a je moo doolu faŋolu be ali neŋ na, n ŋa a miira ali faŋolu le foloo ka sii, ali ye ali faŋolu neŋ. Anduŋ m be meŋ tandi la moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo i ye a loŋ ko, i keta jali le ti baŋ, i keta moo wo moo le ti Gambia, n na Mandinkoolu maŋ ali tu jee. N na Mandinkoolu maŋ ali tu jee de. I lafita exemple, m batu n ŋa a dii i la. Nfali Fadera. Bii Gambia bee ye a loŋ. Muŋ ne ye a tinna? A la Mandinka kibaaroo le ye a tinnandi Gambia bee ye a loŋ. Nfali Fadera de, hani dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i daa te kibaari kuwo to. A la Mandinka kaŋo la seneyaa kamma, a la kibaaroo, Nfali Fadera, Nfali Fadera, Nfali Fadera, duniyaa bee ye a loŋ. Saajo Baro be ɲiŋ famousoo meŋ na, a la kibaaroo la seneyaa, Mandinka kaŋo la a ka meŋ ke, wo le ye a tinnandi moolu ye a loŋ. I ye a fahaamu le? Yusufa Dabo ɲolu, wolu bee ye a commencé saayiŋ saayiŋ ne, bari a fele, too ye Gambia bee faa. Keba Kamara ɲolu, woto maalu tu jee de, maalu normal. Pa Modu Bojan ɲolu, ali la ɲiŋ keɲaa, wo le ye a tinna Mandiŋ bee ye a muta ali fee, ye ali ɲika santo. Alhaji Bora ɲolu, wo tumo moolu maŋ ali loŋ, ali la ɲiŋ mandinka kaŋ diyaamoo, mandinkoolu ye ali cika, ye ali ɲika, ye ali koora. Alhaji Bora, i tara moo moo ni na mobile kono, Alhaji Bora ɲolu, Alhaji ye ali ɲika, fo ali keta fendi, kitaabu ɲolu bee bo le ɲaama. Bii, atelu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Gambia bii, hani journalist olu be jee le, mennu ko i maŋ ke mandinkoolu ti. Bari niŋ i lafita famous la doroŋ, diyaakuyaa i ka kibaaroo ke mandinka kaŋo la puru i ye famous. Moolu, fo ali maŋ tara wolu bee je kaŋ? Bii journalist olu ka tara jee la kibaaroo. Hani maa a beetiri tara la, daŋ ko i maŋ a seneyandi noo, puru moolu ye a loŋ ko itelu fanaŋ be keriŋ ne. Because i ɲanta ka ali kaŋo le fo, i ye na banko moolu ye naa a loŋ ko kaari fanaŋ be keriŋ ne. Atelu maŋ tara wolu bee kalam. Woto maalu tu jee de. Woto saayiŋ muŋ naa naŋ, niŋ ali ɲikata, ali be naa ke la ntolu faŋolu jawoo ti. N lafita wo le loŋ. Kaatu, niŋ i ye ɲikata, i la moolu ye i ɲika, ye i futandi palaasoo doo to, moo doo ye naa i hijack, ye i taa wolu bulu. I ka kuma fo, wolu buka naa meŋ moyi kotenke. Woto ite ye wolu disappoint le, meŋ ye i wulindi. Mandinkoolu ko turoo meŋ ye a loŋ ko i ye i mooɲoolu daŋ a la. Niŋ a turoo kuntu, i niŋ i ka kaaɲaŋ ne, wala ite ye duuma. Woto, m maŋ lafi ka mee jaŋ baake. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko ǹ ɲanta a tandi la ɲoo la. Tara Baro, tara APRC, tara Dawuda, bari kana soŋ i ye ali use ka ke mandinkoolu jawoo ti. Kuu doo fanaŋ m be naa meŋ samba la ali ye naŋ. Wala ŋa kuu saba le fo de, ŋa kuu saba le discuss, wala n ɲinata doo la faŋ. Alifa Molo. Fuloo le mu a ti, Alifa Molo, meŋ ye a loŋ ko a bota Keseri Kunda jaŋ ne, Fuladu. Dannoo le mu a ti. A niŋ a la taaliboolu. A ka moolu karandi, a la taaliboolu karandi dannayaa la, baawo wo tumo donsoyaa faŋo i ka a karandi. A taata Kaabu. A be dannayaa la jee, Seku Umaru Fuuti Taali wo le ye a tara jee. Alifa Molo mu fuloo le ti. Seku Umaru Fuuti Taali mu fuloo le mu. Meŋ ye a loŋ ko i dammaalu mu fuloolu le ti. Bari n te bula taarikoo bee nooma, m be dulaa kiliŋ ne nooma la, komi ŋa ali promise ɲaameŋ ko kuu luuloo meŋ ye a loŋ ko mandinkayaa importanta jee, a be keriŋ, ŋa wo tandi ali la. Biriŋ Alifa Molo, Seku Umaru Fuuti be a promise la ka a fo a ye ko i be ke la mansa ti, a ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye i be ke la mansa ti. A ko a ye bari kee be jaŋ, a be bo la naŋ tiliboo, mandinkoo le mu. A ko a ye kana soŋ a ye tambi de, jaloo le mu, i ye a bula a ye ke i la adviser ti. Alifa Molo mu fuloo le ti. Sehu Umar Futi mu fuloo le ti. Muŋ ne ye a tinna a ɲanta a fo la a ye mandinkoo ka naa, i ye wo ke i la adviser ti, fuloolu be jee? No, bari wo tumo, wolu buka i miira komi bii ntelu ka m̀ miira teŋ ɲaameŋ. Hani niŋ a tara kaari ye doo koŋ noo, bari baawo mandinkoo le mu, m maŋ lafi a Hani a tara kaari, hani m maŋ lafi a la. Bii ntelu ka m̀ miira wo le ɲaama teŋ. Alifa Molo biriŋ a keta president ti, biriŋ a ye bankoo taa, mandinkoo le keta a la adviser ti, i ka a fo a ye Jali Jata Bamba Suso. Wo Jali Jata Bamba Suso, a bota naŋ Mali le, a naata a faamaa le ɲiniŋ, a faamaa le naata, a be wo le ɲiniŋ kaŋ, fo a niŋ Alifa Molo ye ɲoo je. Alifa Molo, diyaamoo la tariyaa kamma, a ko a ye ko m be naa ke la mansa ti. Aduŋ i ye taamanseeri na wo lonnaalu. A ko a ye ko i be ke la n na adviser ti. A ko woto n lafita i ye sabati n fee jaŋ. Sehu Umar Futi ye taamanseeri jamaa le dii a la, bari m maŋ tara woto nooma, n lafita ali ye meŋ loŋ doroŋ. Wo le mu Alifa Molo la adviser, mandinkoo le mu, aduŋ Alifa Molo mu fuloo le ti. Aduŋ fula mooroo wo le ye jiibeeroo ke a ye, ka a ye ko mandinkoo, i ye wo ke i la adviser ti. Wo bota jee, biriŋ ate faata, a dimmaa le ye fonkoo taa tondi, a dimmaa le ye a la palaasoo taa, i ka meŋ kumandi Musa Molo. Musa Molo, tubaaboolu be jii la naŋ waatoo meŋ na, i ye a tara Musa Molo le mu mansa ti Gambia. Mansa maŋ soto, biriŋ Gambia fo Casamance, Gabu, ate le marata a bee la nuŋ. Wo moori kiliŋ, Musa Molo mu mansa le ti wo waatoo, wo moori kiliŋ ye Musa Molo ye jiibeeroo ke a ye. A ko a ye ko adviser, i ɲanta adviser soto la. Bari mandinkoo le mu a ti. A ko a ye juloo le mu meŋ ye a loŋ ko a bo la naŋ Mali maafaŋo la. Niŋ i ye a je doroŋ, a ko a ye ko a muta, a be beteyaa la i la mansa kundaa baake. Wo juloo keta jumaa le ti? I ka a fo a ye le Dembo Danso. Sehu Musa Danso, ŋa i kontoŋ baake. Wala ali bota wo le bala, Dembo Danso. Wo Dembo Danso wo le naata, a niŋ a la waafiri feŋolu. A ye Musa Molo tara mansayaa la. Musa Molo ye a la bakaasoolu bee donto a bulu. A ko a ye siidulaa felenti. Niŋ a naata kaniŋ a la, a ka a ye a maŋ soto. Niŋ a naata kaniŋ a la, a ka a ye, bari a lafita a la time le waste la nuŋ. Wo tumoo le, luŋ doo biriŋ Dembo Danso naata, Musa Molo ko a ye ko, a ko a ye i ye a loŋ ne ko nte mu jaŋ mansa le ti. Jaŋ, nte le ka a fo a ye ke, a ye ke. A ko a ye yes. A ko a ye ko, niŋ a diyaata, i la bakaasoolu i ye dii n na luŋ meŋ n si i la kodoo bee dii noo i la. Bari, i ye taamanseeri ɲele ko, i ɲanta ke la n na adviser ti, i ye tara n na mansa kundaa kono. Dembo Danso ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye ko, m maŋ lafi n niŋ moo ye kafu, n te tooɲaa fo noo la meŋ ye. Atelu mansoolu, ali maŋ kawa doo baali ma. Hani a tara i ye tooɲaa le fo ali ye, baawo ali ka ali la semboo le jiibe. Tooɲaa te wo le jiibe de. Ali ka ali la semboo le jiibe. Musa Molo ko a ye ko bari, ite mu taamanseeri moo le ti, woto i ye feŋ feŋ fo nte ye jaŋ, m be soŋ na a la le, ŋa a je ko tooɲaa moo le mu i ti. A naata siidulaa dii a la, komi diyaamoo la tariyaa kamma, wo siidulaa bii, i ka jee kumandi Bora Baa la. Bora Baa be Fuladu le. Dembo Danso le ye jee loo, wo le ye a tinna Danso kundaa jamaa le be jee, through Dembo Danso, wo le siita Gambia bankoo kaŋ. A tara, hani niŋ a tara moolu naata i ye ɲoo saba, bari moolu kana ɲoo ti wo le ɲaama. I ye a fahaamu le? So, Dembo Danso, wo le keta Musa Molo la adviser, aduŋ Musa Molo mu fuloo le ti. Judunna maŋ tara i teema. Wo le ye a tinna ni ŋa wo fo n na diyaamu tambilaa. Jutunnaa be ali niŋ meŋolu teema, atelu faŋolu ye a loŋ ne. Anduŋ feŋ maŋ wo saabu, ali faŋolu ye a laa ali faŋ kaŋ. Bawo i ka taa Mandinka kaŋ kordaa kono, niŋ a maŋ ke maneeti, i buka feŋ moyi jee. Muŋ ne keta moolu la? I si taa dindiŋolu la, keebaa, a diŋolu faŋolu ka diyaamu i ye wandi le. Bari moolu ye Mandinka soobewolu je le, wo siifaalu mu Mandinkawolu le ti, i ye melu santo jara fala duŋ. Moolu ye Mandinkoolu je le, hani Tubaabuduu jaŋ. Wo le ye a tinna ŋa wo fo moolu ye, n ko i ye Mandinkoo be keeriŋ ne, Mandinkoo diŋo be keeriŋ. I ye Mandinkoo londi. Meŋ mu Mandinkoo ti, a ka aadoo taamandi, wo le mu Mandinkoo ti. Mandinkoo diŋo, wo le mu Mandinkoo ti. Meŋ ye baŋ Mandinkayaa la, Mandinkoo le ye ate wuluu, bari ate jaatoo maŋ ke maa diŋo ti. I te banna Tubaabuduu jaŋ, melu ye a loŋ ko Mandinkoolu le ye itelu wuluu, bari itelu maŋ ke Mandinka ti. I te banna Gambia, melu ye a loŋ ko Mandinkoolu le ye itelu wuluu, bari i maŋ ke Mandinka ti. Kaatuŋ, niŋ i ye a je, i si Mandinka fo moo jaabi la, bari Mandinka aada te a la. Mandinkayaa, a mu aadoo le ti, aniŋ i ye a taamandi. I ye proud ko, nte mu Mandinkoo le ti. I ye soŋ a la, a kaŋo la, i ye a fo, aniŋ i ye a aadoo taamandi. Ŋa moolu je jaŋ ne melu ye a loŋ ko, wolu niŋ moo koyoo le faŋolu futuuta, Araabuduu, Araabu wanoo le futuuta. Biriŋ ŋa ɲoo moyi telefonoo to naŋ, niŋ a maŋ ɲoo je, n na kuwo le diyaata a ye tentiŋ doroŋ. N niŋ a be kaccaa la, a taata a fo n ɲe ko ate futuuta le, a ye Araaboo le futuu, i be jaŋ. Ŋa a ɲininkaa kuma foloo meŋ na, i diŋolu duŋ, kori i ye Mandinka kaŋo moyi? A ko n ɲe le Basiru, n ko a ye naamu, a ko n ɲe nte mu Mandinkoo le ti. A diŋolu bee ka Mandinka kaŋo le fo. Ite ka musoo futuu naŋ, i ye a bondi naŋ Gambia, ite Mandinka, i la musoo Mandinka, atelu naa Tubaabuduu jaŋ, i diŋolu buka feŋ moyi jee. Muŋ ne keta moolu la? Muŋ ne keta ntolu la? Moo si miira noo teŋ. I ye tara Gambia saatewo faŋ kono, niŋ i be diyaamu la i diŋo faŋo le, wandi kaŋo i te noo ko le fo. Mandinka kordaa kono sabaroo, Mandinka maaɲoo taa dulaa. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wo ye a tiɲaa le. I too jee la moo wo moo niŋ naata, maŋ ke atolu le ti. So miira, ŋa ɲiŋ faŋo le faliŋ. Ŋa a loŋ ko ntolu mu jumaalu le ti. Ite maŋ lafi, n kana jutu n na moolu la, jaloolu loŋ baŋ, n na melu ka n na aadoolu taamandi baŋ, n na kaɲeleŋolu loŋ, n kana jutu i la. Niŋ ite maŋ interest ka i jiibee, bo jee, kana jutu i la. Because ɲiŋ tolu, ɲiŋ jaloolu teŋ, aniŋ n na aada taamandilaalu tanaa, n na aadoo faata. Mandinka kaŋo te feŋ ti, niŋ aada te a la. Woto fo ŋa soŋ ɲoo ma jaŋ. Kana n bula diinoo ko, i ye a je, nte maa beleti. N na diinoo maŋ n bali n na Mandinkayaa lafoo la. Because m maŋ moo je, feŋ je, Ala ye nte ke meŋ ti, n kontaanita meŋ na, niŋ a maŋ ke n na Mandinkayaa ti. Anduŋ hani alikiyaama, n proudta pour ŋa n na ɲiŋ Mandinka kaŋo fo, n ka meŋ fo teŋ. I ye a fahaamu le? Woto nte ŋa a loŋ ko nte te ke la feŋ ti, maadaama a maŋ ke n na kaŋo ti. Anduŋ n na kaŋo te feŋ ti, niŋ aadoo maŋ soto a la. Woto wo aada taamandilaalu, nte wolu te ke la n jawoolu ti, walla i la kuwo te foni la nte fee. Ite maŋ lafi i ye ke jaloo ti, nte maŋ lafi ŋa ke jaloo ti, doo fanaŋ maŋ lafi a ye ke jaloo ti. Ali la aadoo saayiŋ jumaa le be a samba la? Anduŋ niŋ aadoo maŋ soto doroŋ, i la kaŋo faata le. Hani Tubaabuduu jaŋ, a be wo le ɲaama. Woto, n na aadoo ŋa bula a nooma. I ye wandi aadoo lafi ɲaa wo ɲaa, a te ke noo la i faŋo taa ti. I taa le mu i faŋo ti. I la aadoo muta, i ye bambaŋ i la aadoo la. Meŋ, nte, diina moo le mu n ti. Yes. Bari biriŋ ŋa duniyaa je, moo wo moo niŋ a la aadoo le mu. Niŋ i balanta nte la Mandinka aadoo la jaŋ, i ko diinoo ye a saabu, i bi taa sonna Araabu aadoo le. Walla i bi taa sonna tubaabu aadoo le. Saayiŋ a ka munta ite ɲanta i baŋ na i faŋo to, ate le tara bulariŋ moolu nooma. No, no, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Woto, m maŋ ɲaŋ na mee la jaŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake. Ɲiŋ ne mu feŋ ti melu ye a loŋ ko ali ye ɲiŋ ne soto. Ali niŋ Sarakulee la duŋɲoolaa, a maŋ ke jutunnaayaa kele ti. Ali niŋ Fuloolu la duŋɲoolaa, a maŋ ke jutunnaayaa kele ti. Fula mansa fula melu laata ɲoo kaŋ naŋ, Gambia niŋ na Kaabu. Doo i ka a fo a ye Alifa Moolo. Alifa Moolo a bota Keseri Kundaa la. A la adviser mu Mandinkoo le ti. Si fatanfansi duŋ maŋ duŋ i teema jee. A la dimmaa wo seyindaŋo too i ka a fo a ye Musa Moolo. Alifa Moolo la adviser i ka a fo a ye le Jali Jata Bamba Suso. Hani bii jaloolu ka a too laa la le. Jaloolu ɲininkaa, itelu ye a loŋ ne. Musa Moolo la adviser i ka a fo a ye le ko Dembo Danso. Bii a ye saatee wo loo Gambia, a be jee loo, i ka a fo jee Bora Baa. Ali niŋ waajiba ɲoolu la duŋɲoolaa, kon, jutunnaayaa le ye wo saabu. Kuma la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Ɲiŋ doŋ, i maŋ ɲoo saba kuma la, anduŋ i maŋ ɲoo ke, komi ke, ite, nte naata, ite i ka a fo n ɲe ko, you know, niŋ ite loo ɲiŋ ne la. Wo le mu ɲiŋ ti ko n na identity be wo le dooyaa kaŋ. So ɲiŋ dooyaari kuwo a maŋ ke saayiŋ ti de. Bari atolu faŋolu le ye a taa, anduŋ niŋ ali kafuta ɲoo ma, makatoo si bayi, niŋ ali maŋ kafu ɲoo ma, ali bee si janjaŋ, moolu si sawoo soto ali la. Woto ŋa ali tentu baake, ali la waatoo la, ka a fo ali ye ko, you know, ŋa moo bee tentu, moo wo moo niŋ i too la niŋ kontoŋo la, m maŋ lafi ka mee jaŋ baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Too meŋ be safeeriŋ, a ka jumaa moo ne, Bas Siise le be safeeriŋ, Mandinka alphabetoo la. Basiru Siise, ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.